Hai, ripengrang, rimchaksoa mo ek dalgipa video-na. Video tarinaba somai dongja mo. Ian da·o na·simangna video tariatenga anga. Ian me·chikrangni ong·a ong·ja dakgipa mo. Mai, ka·maniko bon·bona, kosakniko bon·bona mo. An·ching video-ko niangna, petpet damjana mo. Je mandean gital nienga, uade like ka·e, subscribe ka·e donangbo mo. Je dakode comment ka·e donangbo, je dakode anga dakchakna man·a gita mo. An·ching petpet damjana, an·ching video-ko joljol niangna. Ode nikangaha ripengrang mo, ian ong·a video mo. An·ching A·chik me·chikrang dige ong·si ong·dang dake roenga mo. A·chik jatko ong·si ong·dang dakatgiparang mo. Video reels tarianoba name taribo mo, YouTube-na video upload ka·anoba name upload ka·bo mo, sera bera upload ka·enga. Je gita kal·omangba reels nang·ni joton ka·achide man·aigen mo. Maiko an·tangko show ka·e reels tarina nanga mo. Jean video-ni clips-rangko nikangaha mo. Na·simang sera bera mo, video-on anga an·tangde namnikja. Je mandean gital nienga like ka·e, subscribe ka·e donangbo mo, aro comment ka·e donangbo, dakchakna gita man·a gita mo. Bye bye, dalni video de arangsan, ripengrang bye bye.